hilang pandangan seorang hamba kapado tubuah. Di kaputusannyo apo? Indak awak nan sumbayang doh lai, nan sumbayang tu lah nan sumbayang. Dudukan hakikat wak di sinan. Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin ada'an lillahi ta'ala. Aku salat zuhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Gaibkan alif ka dalam lam awal. Gaibkan lam awal kapado lam sani. Gaibkan lam sani kapado ha. Katiko alif ado, kemudian alif ado, lam awal ado, lam sani ado, ha ado, a baconyo? Allahu. Katiko alif gaib, lah dikanduang alif dek lam awal, a nan tingga lai? Lam awal, lam sani, dan ha. Kalau model tu tulisannyo nan nampak di awak, apo bacaannyo? Lillahi. Gaibkan pulo lam awal kapado lam sani, lah dikanduang lam nan partamo dek lam nan kaduo, a nan tingga lai? Lam nan kaduo dan ha. Iko tulisan Arabnyo. Kalau iko tulisan Arabnyo, a baconyo? Lahu. Apo makna lahu? Baginyo Allah. Gaibkan pulo lam sani kapado ha, ha samato-mato. Apo makna ha? Yaitunyo hu. Artinyo apo? Iyonyo Allah. Di kesimpulannyo apo? Di saat takbir wangke Allahu Akbar, tabana di dalam hati awak, sumbayang nan wak karajoan ko karano Allah, baginyo Allah, iyonyo Allah. Di baa nan karano Allah? Batul-batul takuik diri kapado Allah. Baa nan baginyo Allah? Dari awal takbir sampai akhir salam, betul-betul kito fokuskan ingatan kito hanyo kapado Allah. Di atinyo pun nan ka awak ingek hanyo Allah. Sagalo agiar-agiar dunia, sagalo urusan huru-hara dunia, awak campakan dan wak kosongan dalam pangana awak, batul-batul wak wujudkan dan wak ingek hanyo Allah Subhanahu. Tu nan baginyo Allah. Kemudian hu, apo makna hu? Iyonyo Allah. Iyonyo Allah artinyo apo? Ndak awak nan sumbayang doh lai. Baa lai ndak awak sumbayang? Kito rukuak dirukukkan Allah, kito tagak ditagakkan Allah, kito rukuak dirukukkan Allah, kito sujud disujudkan Allah, kito duduak didudukkan Allah. Garak diri, perbuatan di dalam, indak ciek jo kito nan mangako, nan sumbayang tu lah nan sumbayang. Dudukan hakikat wak di sinan. Tapi bak kecek tadi, mabuek payah. Awak ka sumbayang, Pak. Ruponyo barang ko sangaik paralu bana, talatak dalam lamari. Kebetulan di saat itu nak kunci ndak basuo-suo. Dek lah leno mancari nak kunci, ndak juo basuo, wakatu lah ampia abih. Awak bae sumbayang, usalli fardha zuhri arba'a rakaatin ada'an lillahi ta'ala. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Tibo pangana awak, lansuang nak kunci ko takana. Oh iyo ye, di bawah kasua dilatak nak kunci ko. Ado nan takah tu, Buk? Ado nan takah tu? Acok ko sering? Acok sering samo ni. Ko payah manduduak aja. Yo lah. Nah, labiah-labiah bana lai kito ibu-ibu. Urusan awak banyak, kok tibo ari pasa, awak pai ka pasa. Tibo di pasa, dibali ayam jo lauak. Lah sudah dalam pangana, nan ciek ka digoreng, nan ciek ka digulai. Dek banyak nan dibali, ari lah laruik. Lah tibo di rumah jam 2, jam 2 siang. Indak, wakatu zuhur lah di tangah-tangah. Sudah tu jamaah barabak, takuik kaluik gamang ka jatuah. Kok ndak dibasuah lauak ko, yo busuak. Ah, dibasuah lah lauak, ukua ari lah satangah 3. Iyo ndak? Sumbayang duo lah pi ka ujuang. Kasudahnyo jamaah ka rumah, Pak. Iyo ndak? Takuik awak, kok awak ndak sumbayang, badoso, kaji lah mangecek, takuik lah awak. Kok ndak disalasaian lauak ko capek, takuik lah dimakan kuciang. Kasudahnyo baleh, diambiak kompor ciek, dilatak lah pi sumbayang di muko kompor tadi. Sumbayang di sinan. Allahu Akbar. Rupo e awak dalam sumbayang ko tadi, angkek takabia lai indak, sadang elok lah buliah pangana. Rupo e tibo mambaco doa iftitah, kuciang lalu di sampiang, maarah ka lawok ko tadi. A ka ma pangana awak? Ka Tuhan, ka lawok, apo ko ka kuciang? Mungkin ka lawok jo ka kuciang pangana, ka Tuhan mungkin ndak ado. Owai kuciang, owai kuciang, owai aki lawok dek kuciang. Hah? Ari siko anggang lalu, jatuah. Dalam pangana kacau awak lupo kapado Allah, setan bakarajo. A kecek setan, pacuah je lah ayat nan pendek-pendek, kalau lamo lah sumbayang, bila awak pun lawok di kuciang lah tau. Kasudahnyo baleh, dibaco Al-Fatihah. Sudah Al-Fatihah dibaco, disambuang jo ayat nan paliang pendek, Qul huwallahu ahad. Ruponyo batepatan saat mambaco ko, nan tangan kuciang ko lah mancakau lawok. Ya dah. Tibo di Allahus Samad, sadang elok-elok, pas ujuang ai palo kuciang. Qul huwallahu ahad. Allahus. Sumbayang jo namo itu, Bu. Apolagi lah tigo hus, hus, hus. Allahus, hus, hus, sabar. Itu ndak sah sumbayang waktu bulan. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جعلنا في السماء البرج. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صدق الله العظيم. Puji dan syukur marilah samo-samo kito aturkan kehadiran Allah, yang mano Allah pado malam kini masih malimpahkan kito rahmat dan nikmat, kudarat basarato iradat, sahinggo masih diagiah kito nikmat iman, sehat, basarato nikmat kesempatan. Alhamdulillah, dapek kito malaksanakan rutinitas atau acara kito pado malam kini. Kemudian, salawat dan salam samo-samo kito mohon kapado Allah agar disampaikan kapado arwah pucuak pimpinan umat sakalian dunia, yakninyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana beliau Rasulullah telah berhasil mambawa kito dari alam zulumat kapado alam nur, dari agamo jahiliyah kapado Islamiah, sebagaimana yang kito rasokan pado saat kini. Kemudian, salam kehormatan ambo sampaikan kapado seluruh jamaah yang hadir. Ketek ndak tasabuikan dek namo, kok gadangnyo ndak taimbauan dek gala. Umumnyo jamaah kaum ibu dan kaum bapak, jamaah kaum muslimin dan muslimat yang telah hadir pado kini ko malam, yaitunyo dalam rangka silaturahim, dalam rangka maulang-ulang pangajian kito, atau labiah dakeknyo kito baco dalam rangka tajdidul iman, yang artinyo mamparbaharui keimanan kito kapado Allah. Sabab iman kito ko kadang-kadang nyo naiak, kadang-kadang nyo turun. Kadang-kadang keimanan kito batambah, kadang-kadang bakurang. Kadang-kadang dakek diri kito dengan Allah, kadang-kadang jauah diri kito daripado Allah. Kadang-kadang ibadah solat kito, kito laksanakan, kadang-kadang indak. Kadang-kadang sumbayang wak lai di awal waktu, kadang-kadang di akhir waktu. Jadi, mudah-mudahan dengan adonyo kito maulang pangajian kito pado malam kini, dengan adonyo partemuan kito pado malam kini, mudah-mudahan batambah keimanan dan ketakwaan kito kapado Allah. Amin, ya rabbal alamin. Kemudian, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, wajib bagi kito manuntut ilmu. Ilmu nan apo? Nan ampek tadi, syariat, tarikat, hakikat, dan makrifat. Syariat lah wak kaji, tarikat lah wak kaji, dek karano hari lah ampia jam 12. Kaji dirantang amuah panjang, dipunta nyo amuah singkek. Diambiak sajo nan sado paralu. Ibo, sabab lah banyak nampak dek mbo nan maetong gewang baju. Di suduik tu lah ado nan 5 watt bagai. Ado lo nan mati lampu, eh. Nah, kito masuak ka dalam kajian nan katigo, yaitunyo tentang ilmu hakikat. Kalau kito lah masuak ka dalam kajian tentang ilmu hakikat, hendaknyo di dalam pandangan hakikat kito, nan mangarajokan saluruh syariat nan ado, bukanlah tubuah kito nan kasa, melainkan tubuah kito yang batin. Baa mangko dikatokan tubuah yang batin? A tu syariat? Ka sawah, ka ladang, manggaleh, rukuk, sujud, iktidal. Kesimpulan syariat di siko ko, saluruh aktivitas nan kito kato, saluruh perbuatan nan wak buek, secara makna umum syariat dinamokan. Hendaknyo di dalam hakikat kito, kito duduakan, nan mangako saluruh syariat nan ado, bukanlah tubuah kito nan kasa, melainkan tubuah kito yang halus. Di ma mangko dikatokan tubuah yang halus? Karano nyo lah manarimo di dalamnyo sifat Allah nan tujuah. Mayo, hayat, ilmu, kudarat, iradat, samak, basar, kalam. Di sifat Allah nan tajadi ka dalam tubuah kito yang batin, yang terjadi itu dinasakahkan bayang-bayang. Kalau bayang-bayang tu ado, lah pasti zat nan punyo bayang-bayang ado. Apabilo manggarik urang punyo bayang-bayang, baa kiro-kiro bayang-bayang? Ha? Manggarik pulo. Manggarik urang punyo bayang-bayang, manggarik bayang-bayang, manggarik zat, manggarik sifat, manggarik Allah, manggarik Muhammad, manggarik si Allahu, manggarik si Akbar. Baitu duduak kito di dalam hakikat kito. Di kesimpulannyo apo? Kalau ndak Allah maagiah kudarat, ndak akan tibo awak di siko. Kalau ndak iradat kudarat Allah, jamaah karabat, ndak akan tajadi acara iko pado malam kini. Kalau ndak Allah manguasoi kito, ndak akan mungkin kito batamu malam kini. Baitu duduak kito di dalam hakikat, nampak rumah, nampak urang tukang. Jan lupo wak ka urang tukang. Kemudian jamaah kami mudah kemabang, baa mangkonyo syariat itu sampurno duduaknyo di dalam hakikat, kito kaji batang tubuah kito. Baa mangko dikaji bana batang tubuah? Adanyo kato Allah, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Pado diri kamu, apokoh ndak kamu caliak? Atau makna lainnyo, di dalam diri kamu, apokoh ndak kamu caliak? Buluah bukanlah buluah, di dalam buluah pandan baduri. Tubuah bukanlah tubuah, di dalam tubuah insan badiri. Dek kito kaji batang tubuah awak, supayo nak jaleh di awak nan ma nan diri sabana diri. Kito simak elok-elok, supayo duduak paham tu. A'yan kharajiah, sumangaik. A'yan sabitah, wujud am, wujud muhak. A'yan kharajiah, tubuah kito nan kasa. Sumangaik nan marasoi sakik, padih, haus, dan lapar. A'yan sabitah, tubuah kito yang halus. Si wujud am sifat Allah, wujud muhak zat Allah. Jikalau kito ambiak a'yan kharajiah, a'yan artinyo nyato. Kharajiah di lua. Di a'yan kharajiah, nyato di lua, dinasakahkan tubuah nan kasa. Kayu nampak awak tu dak? Nyato, bisa awak pandang dengan kasat mato. Bisa awak raba, awak resek jo tangan awak. Kok gadang sangkae gadang onggok e. Kok gadang tubuahnyo gadang lo sangkae. Yo, tu nan a'yan kharajiah. Sumangaik nan marasoi sakik, padih, haus, dan lapar. Tu nan sumangaik. Raso sakik ado di awak? Bo, Pak. Raso sakik ado di awak? Ado. Raso auih ado di awak? Lai ado. Raso padih ado di awak? Lai. Raso lapa ado di awak? Lai. Nampak di awak baa bantuaknyo lapa tu? Nampak di awak baa bantuaknyo sakik? Awak ambiak pisau, awak laleh jangek awak, Pak, bo. Disaik-saik di pisau jangek awak ko dengan pisau, lah sudah awak saik, awak ambiak asam, awak tetesan kapado nan awak saik tadi, jamaah awak baa raso e? Sakik jo padiah. Tampak di awak bantuak sakik tu? Ado sakik tu? Ado. Di kesimpulannyo apo? Inyo ado tapi indak nampak. Atu nan sumangaik. Apo persamaan? Roh tamyiz. Tu nan sumangaik. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, kemudian a'yan sabitah, a'yan nyato sabitah di dalam atau tetap nyato di dalam, dinasakahkan tubuah nan batin. Di a'yan sabitah tubuah yang batin, di tubuah yang halus tubuah yang batin ko sabana-bana ado di dalam tubuah nan kasa. Si wujud am sifat Allah, wujud artinyo ado, am maknanyo umum atau melengkapi. Wujud am artinyo wujud yang melengkapi. Itu nan dikatokan sifat Allah. Wujud muhak artinyo apo? Wujud yang sebenar-benarnya wujud. Itu nan dikatokan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di zat Allah itu sabana-bana ado. Nah, di zat Allah itu nan sabana-bana ado. Baa adonyo zat Allah, ndak buliah awak kaji. Karano apo? Allah itu berdiri dengan sendirinya. Allah itu berdiri dengan zatnya. Indak barupo, indak batampan, indak di ateh, indak di bawah, indak di suok, indak di kida, indak di langik, indak di bumi. Jan wakecen Tuhan tu di ateh langik. Jan wakecen Tuhan tu duduak di ateh aras. Nan Tuhan tu ba, "Wallahu muhitu lil alamin." Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Aia susu, mani. Yo, bo? Bara susu, mani. Nan mani tu di ma latak? Sabalah ka ateh aia, apo sabalah ka bawah? Sabalah suok, apo sabalah kida? Indak di ateh, indak di bawah. Indak di suok, indak di pihak kanan, di pihak kida. Banyak meliputi sekalian aia. Itulah Tuhan. Wallahu muhitu lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Nah, di sekali jangan wak jadikan Allah tu berbilang, sekali jangan wak jadikan Allah tu bermisal, atau berumpama, atau bertempat. Contoh bermisal, mangecehan Allah duduak di ateh aras, seperti manusia duduak di ateh kursi, iko nan mujasimah, iko yang menjisimkan Allah, menyamakan Allah seperti manusia, itu tauhid yang tidak benar, itu tauhid yang keluar di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di hati-hati wak manuduakan tauhid. Sebab yang dikatokan tauhid itu adolah mengesakan zat Allah nan esa. Zat Allah tu esa, indak kito esakan di dalam hakikat makrifat kito. Arti esakan Allah tadi, Pak, sekali jangan kito menjadikan Allah berbilang, berbentuk, waktu, dan benda. Allah itu adolah wallahu muhitu lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Duduakan tauhid wak di sinan. Nah, indak di kaki, indak di tangan, indak di langik, indak di bumi, indak di ateh, indak di bawah. Banyak meliputi sekalian alam. Adanya wallahu muhitu lil alamin. Baramulo Allah meliputi sekalian alam. Duduakan tauhid di sinan. Kemudian jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, baramulo tubuah duo parakaro. Yang pertamo, a'yan kharajiah, tubuah kito nan kasa. Nan kaduo, a'yan sabitah, tubuah yang batin. A'yan kharajiah, tubuah kito nan kasa, anasirnyo ampek. Ma yo? Api, angin, aia, tanah. Api sekalian darah pado kito, angin sekalian urek pado kito, aia sekalian tulang pado kito, tanah sekalian dagiang pado kito. Itulah anasir a'yan kharajiah tubuah kito nan kasa. Api, angin, aia, tanah, darah, urek, tulang, dan dagiang. Cubo pandang. Caliak tubuah nan kasa awak. Ado darah dalam, eh? Ado urek dalam tubuah awak? Ado tulang dalam tubuah awak? Ado dagiang dalam tubuah awak? Atu nan makna anasir. Artinyo apo? Darah, urek, tulang, dan dagiang. Ah, kito kaji sifat nan ampek. Api, angin, aia, tanah, darah, urek, tulang, dagiang. Di nan sifat api tagak badiri, batua, Pak, Bu? Nan sifat angin rukuk, nan sifat aia sujud, tembakan aia ko ka ateh langik jo sanyo, ka ma pai? Ka ma pai aia ko? Ka bawah. Indak, kalau lah tibo inyo di bawah, ka ma painyo? Tetap mangguruak ka bawah, mancari sasaran-sasaran yang terendah. Aia indak akan barubah dari sifatnyo, jamaah Bapak, tetap inyo mangguruak ka bawah. Artinyo apo? Ko sujud. Tanah terhampar duduak, itu nan dikatokan duduak. Di jamaah kaum bapak, kesimpulannyo apo? Tubuah kito nan kasa wajib ditagakan, wajib dirukukan, wajib disujudan, wajib diduduakan limo wakatu sahari. Apo guno sumbayang rukuk tagak nan limo wakatu sahari samalam? Kok lai sadar urang iko, dak ka namuahnyo maningga. Nah, jadi jamaah mangapa aku nan baduduak? As-salatu imaduddin faman tarakaha. Sumbayang tiang agamo, sia nan maninggakan sumbayang maruntuah agamo. Wa aqimis shalah, kato Allah, dirikanlah olehmu akan salat. Amar wajib, fardu ain. Dak fardu kifayah tu, fardu ain. Bahukumnyo fardu ain ko wajib ifrad. Kalau fardu kifayah, jamaah kaum bapak, wajib untuak urang sakampuang. Kalau fardu ain wajib tiok-tiok diri. Diri nan ma? Diri yang baligh, diri yang Islam, diri yang baligh, diri yang berakal. Lai agamo Islam, wajib kito salat. Urang kafir dak wajib sumbayang. Lai kito baligh, lah baumua 15 taun, wajib kito salat. Lai waras, jamaah kaum bapak, wajib sumbayang. Indak wajib sumbayang untuak sia? Untuak urang non-Islam, untuak sia lai? Untuak urang yang balum berbaligh. Kamudian untuak anak-anak tu indak wajib sumbayang pulo. Nah, kamudian untuak urang gilo. Ai, mok manuang diri wak di siko. Paja ketek baumua 60 wak ko, apo urang gilo dak baka. Ado lo paja ketek baumua 60 sampai kini lun takana inyo sumbayang. Siko ado tu. Ado lo di siko. Pusako ko di Piaman tu, tuan. Ah, babaliak, babaliak kapado pangajian. Kini wak naiak kaji, gaibkan tanah kapado aia, gaibkan aia kapado angin, angin gaib kapado api. Arti gaib tu apo? Lenyap, hilang. Indak tanah malainkan aia, indak dagiang malainkan tulang, karano tulang dahulunyo, indak tulang malainkan urek, urek dahulunyo, indak pulo urek malainkan darah, darah dahulunyo, indak dagiang, indak tulang, indak urek, indak darah, malainkan a'yan sabitah dahulunyo. A'yan sabitah tubuah kito yang halus, a'yan sabitah tubuah kito yang batin, anasirnyo ampek pulo. Manyo nan ampek? Wujud, ilmu, nur, suhud. Wujud ado, ilmu tahu, nur bercahayo, suhud mamandang. Wujud ado, apo yang ado di a'yan sabitah, di tubuah kito yang halus. Ilmu tahu, apo yang tahu di a'yan sabitah, di tubuah kito yang halus. Nur bercahayo, apo yang bercahayo di a'yan sabitah, di tubuah kito yang halus. Suhud mamandang, apo nan mamandang di a'yan sabitah, di tubuah kito yang halus. Naiak kaji, wujud a'yan sabitah wujud Allah, ilmu a'yan sabitah ilmu Allah, nur a'yan sabitah cahayo Allah, suhud a'yan sabitah pandangan Allah. Anu duo kaji, mutu anfusakum qabla an tamutu. Tu kata Rasulullah. Di artinyo apo tu? Matikan diri kamu sebelum kamu mati. Innalillah sabalum innalillah, mutu sabalum mutu, baa ko mamatikan diri sabalum mati ko, mamandang kapado diri, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Artinyo apo? Indak ado dayo a'yan sabitah, indak ado dayo a'yan kharajiah, indak ado kekuatan tubuah nan batin, indak ado kekuatan tubuah yang kasa, melainkan di dalamnyo dayo sia, kekuatan sia? Kekuatan dan dayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dudukan paham di sini. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Indak ka manggarik sangka kalau ndak digarikan buruang. Indak kan kuaso jasad awak, indak kan kuaso tubuah awak, kalau indak ado Allah nan manggarikan, jamaah kami ibuk dan bapak. Baitu paham kito hendaknyo, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. A'yan sabitah manganduang si wujud am. Si wujud am meliputi a'yan sabitah. Tubuah kito yang halus manganduang di dalamnyo sifat Allah, yang sifat Allah meliputi tubuah kito yang halus. Galeh manganduang aia. Aia meliputi galeh. Kito misalkan galeh tubuah yang batin. Kito misalkan aia dalam galeh sifat Allah. Kan siapa tadi galeh manganduang aia. Barati sifat a'yan sabitah manganduang si wujud am. Kemudian aia meliputi galeh. Katiko nyo kosong, a namo? Galeh, tolong ambiakan galeh. Di saat kito mamandang tolong ambiakan galeh, yo galeh nan tibo. Katiko galeh lah barisi aia, katiko galeh lah manganduang aia, terjadilah perubahan pandang, tolong ambiakan aia. Katiko kito mamandang kapado aia, tolong ambiakan aia. Apokoh aia sajo nan tibo, apokoh jo galeh-galehnyo tabawa? Jo galeh-galehnyo tabawa. Kama kito mamandang? Kapado aia. Buluah bukanlah buluah, di dalam buluah pandan baduri. Tubuah bukanlah tubuah, di dalam tubuah insan badiri, tu nan diri sabana diri. Di sikolah terjadinyo sifat Allah nan tujuah. Manyo? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Hayat hidup, ilmu tahu, kudarat kuaso, iradat bakahandak, sama mandanga, basar maliek, kalam bakato. Hayat hidup, sia nan hidup di tubuah kito? Si wujud am. Sia si wujud am? Sifat Allah. Ilmu tahu, sia nan tahu di tubuah kito? Si wujud am. Kudarat kuaso, sia nan kuaso di tubuah kito? Si wujud am. Sia si wujud am? Sifat Allah atau nyawa. Iradat bakahandak, sia nan bakahandak di tubuah kito? Si wujud am. Sama mandanga, sia nan mandanga di tubuah kito? Si wujud am. Basar maliek, sia nan maliek di tubuah kito? Si wujud am. Kalam bakato, sia nan bakato di tubuah kito? Si wujud am. Naiak kaji, hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu Allah. Kudarat si wujud am, kudarat Allah. Iradat si wujud am, iradat Allah. Sama si wujud am, sama Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. Angkek cek kaji awak. Man arafa rabbahu, man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Samuanyo, man arafa rabbahu faqad fasada jasadu. Siapa yang mengenal akan dirinyo, berarti nyo mangana akan Tuhannyo. Di sia nan mangana akan diri, berarti nyo mangana akan Tuhan. Baco manuduahnyo ko, awak Tuhan? Indak, jan cubo-cubo lo jadi Tuhan. Babayua karajo kotak ko. Ya. Nah, di sia nan mangana akan dirinyo, berarti nyo mangana akan Tuhan, artinyo apo? Kambali wak kapado sifat ma'ani nan tujuah. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam, indak awak nan punyo. Bapak, Ibu? Lanjut. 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 Tapi batua micing, yo. Batua lah micing, lanjut juo. Lanjut. Kalau ndak lanjut, hari Sabtu kan awak acara di Ubud. Basamo-samo ka Ubud, so. Hari Sabtu sambuang kaji, Pak. Apo? Hah? Kaji di bawah lo, yo, kaji di atas, Pak. Jadilah. Nah, jadi jamaah ulama, kito sambuang saketek. Nah, jadi ko nan ka kito nyo manuan, mudah-mudahan kito, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azab. Salamaik awak di dunia, bahagia awak di dunia, bahagia pulo kito di akhirat. Ko nan baitu, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Man arafa rabbahu faqad fasadal jasadu." Siapa yang betul-betul mengenal akan Rabbnya, akan Tuhannya, mako binasolah tubuahnyo. Jikalau lah batua-batua ujuik pandangan awak kapado Allah, dak tapandang dek awak sangka ko doh lai. A nan tapandang dek awak buruang samato. Kalau ndak manggarik buruang, dak akan manggarik sangka. Kalau ndak manggarik urang punyo bayang-bayang, dak akan manggarik bayang-bayang. Kalau ndak manggarik si Allahu, ndak akan manggarik si Akbar. Kalau ndak manggarik urang nan disambah, ndak akan manggarik urang nan manyambah. Apa itu duduak kito di dalam hakikatnyo? Ha? Jadi jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sungguh diagiahlah dalam kaji wa hadis badalil, kato bamisa, kaji banasaka. Diagiah nasaka dalam kaji, a nasaka, a'yan kharajiah tubuah kito nan kasa, rumah caramin atau bingkai caramin. Sumangaik nan marasoi sakik, padiah, haus, dan lapar, bayang-bayang caramin atau raso di balakang camin. A'yan sabitah tubuah kito yang batin, caramin tu bana. Yang si ujuik am tadi sifat Allah, bayang-bayang dalam caramin. Ujuik muhad zat Allah, urang nan bacaramin. Kito kari kadok tagak di muko camin, Pak, Buk. Kalau manggarik awak di lua, Pak, Buk, kiro-kiro bayang-bayang dalam caramin? Manggarik pulo. Manggarik urang bacaramin, manggarik pulo bayang-bayang dalam caramin. Nan sangka ba sato manggarik, nan caminnyo ba sato manggarik. Indak, artinyo apo? Pado hakikatnyo bana, nan punyo peran, yang punyo fungsi di dalam batang tubuah awak, sifat Allah dan zat Allah. Urang bacaramin dengan bayang-bayang dalam caramin. Kalau ndak manggarik zat Allah, ndak akan manggarik sifat Allah. Kalau ndak manggarik Allah, ndak akan manggarik Muhammad. Kalau ndak manggarik urang nan disambah, ndak akan manggarik urang nan panyambah. Kalau ndak manggarik si Allahu, ndak akan manggarik si Akbar. Duduakan hakikat manusia. Di saban siang, saban malam, satiok saat, satiok laku, satiok minik, satiok datiak, dalam apo pun juo keadaan, baik dalam bakarajo, walaupun dalam duduak, walaupun dalam tagak, walaupun dalam solat. Disenggo, solatlah kamu di dalam solatmu, dan tetaplah kamu solat di luar solatmu. Di bakpo caro sumbayang dalam sumbayang, dikaji dalam kaji awak. A nan dikaji, nan manyambah, nan disambah, tampaik bari disambah, buah persembahan, isi persembahan. Nan manyambah sia? Si ujuik am sifat Allah. Nan disambah sia? Ujuik muhad zat Allah. Di nan manyambah tu sifat Allah, nan disambah itu adolah zat Allah. A nan iyo kaji awak, Allatu wa sifatu wahid, al-abidu wal ma'bud wahid. Baramulo si abid dan si ma'bud satu. Baramulo si abid dan si ma'bud satu. Baramulo zat dan sifat satu. Baramulo urang nan manyambah dan urang nan disambah satu. Bakpo satunyo? Wahdatus suhud. Satu di dalam pandangan, satu di dalam ma'rifat. Di bakpo satu dalam pandangan, dalam ma'rifat? Satu ndak bisa dipisahan, satu ndak bisa dipancaraian. Manggarik buruang, manggarik sangka, manggarik zat, manggarik sifat, manggarik Allah, manggarik Muhammad. Di dalam sumbayang, di ma kito satuan? Di saat takbir wak angkek, Allahu Akbar. Usalli fardhaz zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Aku salat suhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Di siko gantiang putuih biang cabiak, di sikolah kito mi'raj kapado Allah. Sebagaimana kata Rasulullah, "As-salatu mi'rajul lil mu'minin." Baramulo salat itu adolah mi'raj kito orang mukmin. Salat nan ba, sampurno syariat duduak hakikat. Tabao rukun 13, duduak nan manyambah, tau nan disambah. Di jamaah khilafah di siko ko. Rukun sumbayang 13, himpunkan kapado rukun nan tigo, fi'li, qauli, qalbi. Rukun nan tigo, himpunkan kapado huruf nan salapan, manyuh alif, lam, lam, ha, alif, kaf, ba, ra. Di siko gantiang putuih biang cabiak, di sikolah kito mi'raj kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di arti mi'raj tu apo? Naiak. Naiaknyo pandangan seorang hamba kapado hadirat Allah, hilang pandangan seorang hamba kapado tubuah. Di kaputusannyo apo? Indak awak nan sumbayang doh lai, nan sumbayang tulah nan sumbayang. Dudukan hakikat wak di sinan. Usalli fardhaz zuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. Aku salat suhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Gaibkan alif ka dalam lam awal. Gaibkan lam awal kapado lam sani. Gaibkan lam sani kapado ha. Katiko alif ado, kemudian alif ado, lam awal ado, lam sani ado, ha ado, a baconyo? Allahu. Katiko alif gaib, lah dikanduang alif dek lam awal, a nan tingga lai? Lam awal, lam sani, dan ha. Kalau model ko tulisannyo nan nampak di awak, apo bacaannyo? Lillahi. Gaibkan pulo lam awal kapado lam sani, lah dikanduang lam nan partamo dek lam nan kaduo, a nan tingga lai? Lam nan kaduo dan ha. Iko tulisan Arabnyo. Kalau iko tulisan Arabnyo, a baconyo? Lahu. Apo makna lahu? Baginyo Allah. Gaibkan pulo lam sani kapado ha, ha samato-mato. Apo makna ha? Yaitunyo hu, artinyo apo? Iyonyo Allah. Di kesimpulannyo apo? Di saat takbir wak angkek, Allahu Akbar, tabana di dalam hati awak, sumbayang nan wak karajoan ko karano Allah, baginyo Allah, iyonyo Allah. Di baa nan karano Allah, batul-batul takuik diri kapado Allah. Baa nan baginyo Allah, dari awal takbir sampai akhir salam, betul-betul kito fokuskan ingatan kito hanyo kapado Allah. Di atinyo pun nan ka wak ingek hanyo Allah. Sagalo agiar-agiar dunia, sagalo urusan huru-hara dunia, awak campakan dan wak kosongan dalam pangana awak, batul-batul wak wujudkan dan wak ingek hanyo Allah Subhanahu. Tu nan baginyo Allah. Kemudian hu, apo makna hu? Hiyonyo Allah. Hiyonyo Allah, artinyo apo? Ndak awak nan sumbayang doh lai. Baa lai ndak awak sumbayang? Kito rukuak dirukuakkan Allah, kito tagak ditagakkan Allah, kito rukuak dirukuakkan Allah, kito sujud disujudkan Allah, kito duduak diduduakkan Allah. Garak diri, perbuatan di dalam, indak ciek jo kito nan mangako, nan sumbayang pulo nan sumbayang. Duduakan hakikat wak di sinan. Tapi bakecek tadi mambuek payah. Awak ka sumbayang, Pak. Ruponyo barang ko sangaik paralu bana talatak dalam lamari. Kebetulan di saat itu nak kunci ndak basuo-suo. Dek lah leno mancari nak kunci, ndak juo basuo, wakatu lah ampia abih. Awak bahe sumbayang, usalli fardazzuhri arba'a raka'atin ada'an lillahi ta'ala. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Tibo pangana awak, lansuang nak kunci ko takana. Oh iyo ye, di bawah kasua dilatak nak kunci ko. Ado nan takah tu, Buk? Ado nan takah tu? Acok ko sering? Acok sering samo ni. Ko payah manduduak aja. Yo lah. Nah, labiah-labiah bana lai kito ibu-ibu. Urusan awak banyak, kok tibo ari pasa, awak pai ka pasa. Tibo di pasa, dibali ayam jo lauak. Lah sudah dalam parana, nan ciek ka digoreng, nan ciek ka digulai. Dek banyak nan dibali, ari lah laruik. Lah tibo di rumah jam 2, jam 2 siang. Indak, wakatu zuhur lah di tangah-tangah. Sudah tu jam bara, Pak, takuik kaluik gamang ka jatuah. Kok ndak dibasuah lauak ko, iyo busuak. Ah, dibasuah lah lauak ko, ari lah satangah 3. Indak, sumbayang zuhua lah ampia ta ujuang. Kasudahnyo jam bara, Pak? Indak, takuik awak, kok awak ndak sumbayang, badoso, kaji lah mangecek, takuik lah awak. Kok ndak disalasaian lauak ko capek, takuik lah dimakan kuciang. Kasudahnyo baa lai, diambiak kompor ciek, dilatak lapiak sumbayang di muko kompor tadi. Sumbayang di sinan. Allahu Akbar. Rupo awak dalam sumbayang ko tadi, angkek takabia lai, indak sadang elok lah buliah pangana. Rupo tibo mambaco doa iftitah, kuciang lalu di sampiang. Marah ka lauak ko tadi, ya. Ka ma pangana awak? Ka Tuhan, ka lauak, apo ko ka kuciang? Mungkin ka lauak jo ka kuciang pangana awak, ka Tuhan mungkin tak ado. Oh wai kuciang, oh wai kuciang, oh wai ati lauak dek kuciang. Ha? Ari siko angkau talalu jatuah. Dalam pangana kacau awak lupo kapado Allah, setan bakarajo. Ah, kecek setan, pacu je lah ayat nan pendek-pendek, karano lamo lah sumbayang, dilawak pun dilawak di kuciang mereka. Kasudahnyo baa lai, dibaco Al-Fatihah. Sudah Al-Fatihah dibaco, disambuang jo ayat nan paliang pendek, Qul huwallahu ahad. Ruponyo batepatan saat mambaco ko, nan tangan kuciang ko lah mancakau lauak. Ya dah? Tibo di Allahus Samad, sadang elok-elok, pas ujuangnyo palo kuciang. Qul huwallahu ahad. Allahus. Sumbayang jo namo Allah tu. Apolagi lah tigo lus, hus, hus. Allah, hus, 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 sabar. Itu ndak sah sumbayang waktu bulan. Aku bunuh kaji. Di kito duduakan mi'raj wak di situ. Di saat mambaco doa iftitah, kabiran walhamdulillahi kasiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhi, di ma wajah wak maadok, di sinanlah wajah Allah badiri. Wa'bud rabbaka ka'annaka tarahu. Sembahlah engkau akan Tuhan engkau, seakan-akan engkau melihat akan Dia. Di ma apo mancari Tuhan ko? Bukan dengan kasat mato, bukan dengan mato zahir, tapi mamandang di siko dengan a'yan basirah, mato hati, di situlah tampeknyo ma'rifat. Kalau mato lahir mamandang, di baliak dindiang ndak ka nampak. Apabilo mato batin awak nan mamandang, walaupun wak duduak malam kini di dalam musajik, insya Allah, di mano Pasa Padang nyato dalam pangana wak. Yo tu, bo. Baitu nan makrifat tadi. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Di siko tampeknyo kito bermunajat kapado Allah. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah dek engkau akan Tuhan engkau, sahinggo datang kapado engkau keyakinan. Keyakinan baa? Yo bana raso baota, yo bana raso mangecek. Kesimpulannyo apo? Hadirkan Allah di dalam makrifat kito, di saat perkataan dan perbuatan kito di dalam solat. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Diganggam jari nan tigo, disatukan jari nan duo. A nan kito ganggam indak tubuah nan kasa, indak sumangaik, indak tubuah yang batin, melainkan sifat Allah dan zat Allah satu. Tu nan manunjuak, tu nan ditunjuak, a tu nan tahiyat. Nabi kito Muhammad, jamaah kaum ibu dan bapak, di saat peristiwa Isra dan Mi'raj, tibo beliau di Sidratil Muntaha. Tigo perjalanan yang beliau tempuh. Pertamo, perjalanan syariat dari kota Makkah sampai kapado Palestin. Dari Palestina naiak Nabi ka langik nan partamo sampai kapado langik nan katujuah. Dari parjalanan kota Makkah sampai ka Palestin, itu parjalanan syariat. Dari Palestina naiak Nabi sampai ka langik nan katujuah, sampai kapado Sidratul Muntaha, itu parjalanan hakikat. Dari Sidratul Muntaha sampai Nabi bertemu dengan Allah, itulah perjalanan ma'rifat. Di jamaah Bapak, tigo perjalanan nan ditampuah Rasulullah. Tigo lo talatak perjalanan di dalam solat, jamaah kaum ibu dan bapak, kok tibo di awak. Di syariat, hakikat, dan ma'rifat. Di hendaknyo duduak kaji wak di siko. Nan manyambah si wujud an, nan disambah wujud Muhammad. Tampek badiri sambah di a'yan sabita. Sia nan batampek? Sifat Allah. Buah persembahan, a'yan karajiah, dijadikan di a'yan sabita. Isi persembahan, iman, Islam, tauhid, makrifat. Picayo akan Allah, picayo akan Nabi. Yakin kapado Allah, yakin kapado Nabi, yakin kapado guru. Kemudian arti Islam, manjunjuang tinggi titah Allah, titah Nabi, titah guru, manjauhan tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Arti tauhid, mengesakan zat Allah nan eso. Arti makrifat, ingek akan Allah. Fazkuruni azkurkum, wasykuruli wala takfurun. Mako, ingeklah olehmu akan Aku, kata Allah, kok lah diingek, mako mangingek pulo Aku akan kamu. Dan bersyukurlah kamu bagi Aku, kata Allah, wala takfurun, dan janganlah kafir kamu. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, ingek Allah dengan doa, Allah ingek kito dengan mengkabulkan doa kito. Ingek Allah dengan amalan-amalan taat, Allah pasti ingek kito dengan limpahan rahmat. Ingek Allah samaso hidup, jamaah kaum ibu dan kaum bapak. Di saat datiak nan sadatiak, angin kan batiuik, ombak nan ka basabuang, dimatikan pulo kito dalam keadaan ingek kapado Allah. Sebab jamaah kaum ibu dan kaum bapak, sebagaimana kata Rasulullah, "Matan nasu bima ta'isu bih." Mati manusia menurut barang nan nyo biasoan. Biaso lupo, mati dalam keadaan lupo. Biaso lidah wak barek, lidah wak anggan, hati wak lalai, ndak namuah mangucapkan la ilaha illallah. Di saat itu nanti lidah wak kalu, lidah wak barek pulo. Baa dibisiakan kalimah dek ulama ka talingo wak, untuak maingek kito ndak akan bisa wak bakato di saat itu. Sebab jamaah kaum bapak, mati manusia menurut barang nan nyo biasoan. Di oleh sebab tu, mangkonyo kapado seluruh jamaah yang hadir, mari kito perbanyak amalan zikir kito. Mari kito perbanyak mengucapkan la ilaha illallah. Kito peringan lidah kito, kito perbanyak menyebut la ilaha illallah, kito perbanyak mengucapkan la ilaha illallah. Lidah wak bakato, hati wak mamandang, lidah wak syariat menyebut, hakikat wak marifat wak sampai kapado Allah. Insya Allah, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, di saat datiak nan sadatiak, angin kan batiuik, ombak nan ka basabuang, di saat ajalullah sampai, dimatikan pulo kito dalam kalimat la ilaha. Iko harapan kito, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Mangingek manimbang, lah banyak lampu nan lah mati, hari lah satangah 1, mungkin sampai di siko kajian kito malam kini. Mudah-mudahan pangajian nan wak kaji, kaji nan wak ulang, samo barakaik kapado kito nan basamo. Amin, ya rabbal alamin. Siang dapek dipatungkek, malam dapek dipakalang, jadi amal ibadah dunia sampai kapado akhirat. Mudah-mudahan kito diagiah umur panjang, amal saleh diagiah taat, razaki murah diagiah nan halal. Insya Allah, batamu awak di bulan Safar tahun katibo, kok lai ado samo hayat di kanduang badan. Di amin, ya rabbal alamin. Di jamaah kaum ibu dan kaum bapak, hadirin yang dimuliakan Allah, insya Allah, dalam kunjungan ambo di Kabupaten Dharmasraya, di Kabupaten Kuansing, di Kecamatan Pucuk Rantau, indak, kini malam yang pertamo, yo, bisuak di Pangkalan, bisuak di Ibul. Kalau ingin manyimak sajo awak, ingin manyimak atau maulang, silakan awak ikuti bisuak, jamaah kaum bapak. Insya Allah, hari Sabtu terakhir acara ambo di Ibul, ambo langsung babaliak ka Koto Padang, hari Minggu pagi ambo barangkek ka Pariaman. Jadi mudah-mudahan, mohon doa kito basamo, salamaik nan pai, salamaik nan tingga. Yo ndak? Mudah-mudahan kito dipertemukan di lain waktu dan di lain kesempatan. Amin, ya rabbal alamin. Salah dan janggal, mohon maaf lahir dan batin. Benar datang dari Allah, salah kelemahan ambo sebagai manusia yang daif, tidak punya ilmu. Akhir kalam, banyak maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.